Ngul ge Nyishi Baptist Church Council ge Central Revival Crusade Program e su polu ge 28 ge 30 ki abdo tarine la Nyorch Baptist Church aso Yupia Range la, Yupia Range ngul host marine. Oke, su ge program so ngul ge speaker e Reverend Dr. Hebuko Achumi, Dimapur, Nagaland uge hatarine, mu ge team lege be harine la. O lege be ngul ge theme gyogeng nene nge Bible verse Psalms number 85 verse 6 am napa nala, "Revive us again." Su ge theme sisi ngul nyasang ni tungrung ga be jute kelepa nama kage dula. Ogam ngo nul malang ja akam church am, range am, oke mission field ogam, ogulu ogulu donya bo malang ja akam ngo nulam gu ge dune hato ngul ge crusade so malang ge Ishwar ge blessing am nadu be hanya laka, prayerfully mala hila, au ga gan be anya bingla hila, pratna mala hila, ngul mangjang tuju hanga jutet le Ishwar ga blessing am kapala sangdu be manggadul malanga halaka. Oke, ngul ga Nyorch so, su Nyorch so. Ngul nul ga be kala prayer e ngul kamal dodung gudun nala. Oke, lungda dari di angdi senam sije ge nam rungo nga marap ri rap dukun nala, nule kam aleja pratna mutu ba. Oke, mage dula hato ngule luk so 28 ga 30 kya ngul sobam la Jisu Kristo ga blessing am ngul Nyishi Baptist Church Council ga ara lo nabam la juka. Ho lege lege be ni asa ka ka iya iya dodune ngo Baptist ya mamang ma baka malang haga dula Isor ga blessing am nadu be mangtu juka ngul malang jakam. Oke, nul malang ja akam ngo welcome marine, ngo NBCC bing duga be, oke, ngo eje organizing committee side oge, organizing secretary isa oge, nul malang ja akam ngo gundu ne, hato ngul malang leki ngo pratna ma bam nyala. Paya lingcho.